Mi kú abɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi ma fɔ́n ganjí a? Mi mɛ bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? É nyɔ́, mǐ ko lɛ́ wá agba ɔ́ sá, Xwéfá kpódó Armand kpó wɛ, bɔ égbé ɔ́, nǔ e wú mǐ ná kɛ nu dó ɖo tají é ɔ́, é lɛ́ vɔ́ nyí nǔkplɔ́nkplɔ́n. Mǐ ko kɛ nu d'é wú ɖo vidéo e wá yi lɛ́ɛ mɛ. Mais mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ yi gɔngɔn mɛ ná. Nǔkplɔ́nkplɔ́n, nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ka ɖó ná kplɔ́n nǔ? Dandan mɛ nú wɛ é nyí a, kabǐ é jló mì ɔ́, nǎ kplɔ́n? É má jló mì ǎ, nǎ kplɔ́n ǎ. Ntɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ka ɖó ná kplɔ́n? Nǔkanbyɔ́ nukɔntɔn nɛ́. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, tó nú mì. Ntɛ́ ka zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná kplɔ́n nǔ? Mi ná mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ mǐ nyí é ɔ́, ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, gbɛ ɔ́ ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ wɛ. Nǔ ɖě nǔ lɛ́ɛ ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ sɔ́ ɖo mɔ̌ din ǎ. Donc é jɛ xá ɖɔ jɛ ké gbe ɖokpó ɔ́, ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, mǐ ná ɖo nǔ kplɔ́n wɛ. Bɔ nǔ ɖěvo wɛ lɛ́ vɔ́ nyí, ényí ɖɔ mi ɖo nǔɖé ba wɛ gbɛ mitɔn mɛ ɔ́, mi ná ko tunwun ɖɔ jɛ ké mɛɖé lɛ́ɛ ko gbɔn fínɛ́. Ali ɖé xo, ali ɖé xo, mɛɖé lɛ́ɛ ko bló nǔɖé lɛ́ɛ bó gbɔn fínɛ́, bɔ nǔkplɔ́nkplɔ́n gblamɛ, é wɛ mi ɖó ná wá tunwun ɖɔ mɛɖé ko gbɔn fínɛ́, bɔ nǔ yi gbɔn lě bɔ é bló gbɔn lě. Ní mi ma ba nǔ ba tunwun ǎ, mi ma ba nǔ ba kplɔ́n, mi si tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ǎ. Bɔ yɛhwewéma ɖɔ ɖo fí ɖokpó bó ɖɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é kún nyí nǔɖuɖu kɛ́ɖɛ́ wɛ è nǎ ɖu bó nɔ gbɛ ó, lo ɔ́ xó ɖésú hɛn wɛ ná hɛn gbɛ wá nú gbɛtɔ́. Un ɖo ɖiɖɔ gbɔn fínɛ́ ɔ́ jɛ ké xó mi nɔ se lɛ́ɛ é, nǔ e mi nɔ xa lɛ́ɛ é, nǔ e mi nɔ mɔ lɛ́ɛ é ɔ́, bǐ xwí é wɛ nɔ hɛn ajɔxanú alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé wá gbɛtɔ́ e nyí wɛ mi ɖe mɛ. Donc mi ɖó ná ba nǔ ɖagbe lɛ́ɛ bó ná se. Mi ɖó ná ba nǔ bó ná kplɔ́n nǔ, bɔ mi ná kplɔ́n nǔ e nyí nǔ bó zé ali e xwedó gbɛtɔ́ e ba mi ɖe ba nyí é. Nǔ e zɔ́n bɔ nǔkplɔ́nmɛ ɖo tají nɛ́, ní mi ma kplɔ́n nǔ ǎ, mi ná tunwun nǔ ǎ, mi ná su ǎ, mi ná bló nǔɖé lɛ́ɛ gbɔ, bɔ é nyí nǔ bɔ mi ka ɖó ná bló ǎ, ɖó mɛ gěgé ko bló gbɔ, bɔ é zɔ́n nǔ ma kplɔ́n mitɔn wútú wɛ zɔ́n mi tunwun ɖɔ jɛ ké mɛ ɖě mɛ lě ko bló gbɔ gbɔn fínɛ́ ǎ. Voilà. É nyɔ́, é ná cɛ nú we. Hǔn, nǔ wɛ zɔ́n bɔ mi ɖó ná kplɔ́n nǔ é ɔ́, é nɛ́, bɔ nɛ̌ è kɔn kplɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn? Nɛ̌ è kɔn kplɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn? Ɖo ɖě ɖě hɛn a kplɔ́n nǔ gbɔn sín ali xo ɔ́, ali énɛ́ xo ɔ́ nǎ ná mi nǔ atɔn, nǔ atɔn wɛ nǎ ná mi. Nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ jé, mi ɖó ná xa nǔ, mi ná xa nǔ. Ényí ɖɔ mi nyí azɔ̌mɛví, ali ɖé xo ali ɖé xo azɔ̌watɔ́ nǔ ɖěbǔ wɛ mi ɖo ɖu ɔ́, mi ná xa nǔ. Ní ɖɔ jɛ ké mi ma ka nyɔ́ nǔ xa ǎ, mi ɖó ná nɔ ba xó nǔkplɔ́nmɛ e nyí nǔkplɔ́nmɛ ɖagbe, bɔ mi ná nɔ se ganmɛ ganmɛ. Mi ɖó ná xa nǔ ɖó mɛɖé mɛɖé ko zán gbɛ ɔ́ kpɔ́n alɔkpa ɖé, mi mɔ a? Bɔ yě mɔ nǔɖé lɛ́ɛ, yě kpé wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ, bɔ ɖěe wa hwɛ̌ bó dó wá ɖu ɖo wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ jí é ɔ́, bǐ xwí ko Bíblu mɛ, bǐ xwí ko ɖo wěma yětɔn lɛ́ɛ mɛ, ko ɖo wěma alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé mɛ. Ní ɖɔ jɛ ké mi yí wǎn nú Bíblu ɖésú, yɛhwewéma ɖésú bó nɔ xa ɔ́, nyɛ mɔ ɖɔ jɛ ké nǔkplɔ́nmɛ gěgé ɖé mɛ ɖo ali ɖé xo ali ɖé xo. Nyɛ ɖó chance bo nyí, un ɖó lucky bó nyí amǐsayitɔ́ bɔ un nɔ xa yɛhwewéma ganjí. Donc un tunwun nǔ gěgé ɖo yɛhwewéma mɛ, nǔkplɔ́nmɛ gěgé ɖo gbɛ mɛ tɔn tito, gbɛ mɛ tɔn yiyi sín ali xo. Nǔ nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ mi ná xa nǔ, mi ná xa nǔ. Ní mi ma xa nǔ ǎ, bɔ mi tɛ ɖó azɔ̌, mi tɛ zé nǔɖé bó ná nyí ɔ́, mi ná xo kan, mi ná xo kan káká káká. Nǔ ɖě mi ná mɔ ɔ́, é ná nyí nǔ e ba mi ɖe ǎ. Ɖó azɔ̌wiwa kɛ́ɖɛ́ kpé ǎ. Mɛɖé mɛɖé ko gbɔn ali énɛ́ lɛ́ɛ xo, yě wa azɔ̌, bó bló gbɔn lě, bó bló gbɔn lě, bó wá mɔ ɖɔ jɛ ké azɔ̌wiwa kɛ́ɖɛ́ kpé ǎ. Bɔ jɛ ké mǐ ɖo fí ɔ́, wěma ɖagbe ɖé lɛ́ɛ tín bɔ nǎ xa mi ɖó gbe mǐtɔn mɛ. Wěma lɛ́ɛ gěgé ɖó gbe mǐtɔn mɛ ǎ, nǎ má wěma ɖé lɛ́ɛ xa mi ɖó gbe mǐtɔn mɛ, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jɛ ké nǔ jɔ nǔ ɖé ɖo wěma lɛ́ɛ mɛ. Ná jɛ ké nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mi sixú nɔ se ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mi kpé wú bó nɔ tunwun ɔ́, mi ná zán gbɛ ɔ́ gbɔn alɔkpa ɖěvo. Mi ná mɔ nǔ lɛ́ɛ, nǔ ɖě ɖo jijɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖó alɔkpa ɖěvo jí, bɔ é ná dó alɔ mi ɖo nukɔnyiyi mitɔn mɛ. Donc nǔ nukɔn nukɔntɔn e nǎ ɖɔ é wɛ nyí ɖɔ mi ná xa nǔ, mi xa mɛ ɖě ɔ́, bó xa mɛ ɖě ɔ́ ɖésú, mi xa mɛ lɛ́ɛ bǐ, bó cyán yě, bó zé gbeta mitɔn. Nǔ wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jɛ ké mi ɖó ná nɔ ɖótó mɛ e ko gbɔn fí e mi jló ná gbɔn lɛ́ɛ é. Mi ɖó ná nyí gbɛtɔ́ bó ná nɔ ɖótó mɛ tawun. Parce que problème gbɛtɔ́ gěgé tɔn din ɔ́ wɛ ɖɔ jɛ ké yě nɔ ɖɔ xó sukpɔ́ bó kɔn ɖótó sukpɔ́ ǎ. Yě nɔ ɖɔ xó sukpɔ́ bó kɔn se xó e ɖɔ mɛ ɖěvo ɖe ǎ. Mi ma xwe xwe wɛ è nɔ zé bó nɔ kplɔ́n xó ɖiɖɔ ná, mais gbɛ mɛ tɔn bǐ xwí wɛ è nɔ zé bó nɔ kplɔ́n xwí nínɔ ná. Mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó wa azɔ̌ dó miɖée jí, bó ná nɔ ɖótó xó e ná dɔn mi, e ná zé mi húzú jɛ gbɛtɔ́ e ba mi ɖe ba nyí é. Nǔ e ba mi, akwɛ́ ba mi ɖe a? Lanmɛ ná nɔ ganjí ba wɛ mi ɖe a? Mi ɖa ɖó relation ɖagbe xá hɛ̌nnu mitɔn, xá parent mitɔn lɛ́ɛ, xá xɔ́ntɔn mitɔn alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé lɛ́ɛ a? Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ko bló expérience énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, hǔn yě ko traverser nǔɖé nǔɖé ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí xo. Bó ná jɛ ké mi sixú nɔ cí xwí bó nɔ ɖótó yě ɔ́, bó nɔ yi tunwun, bó nɔ yi ba do ná, bó nɔ tunwun nǔ e mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bló bó mɔ ɖagbe ɔ́ é ɔ́. Mi ma sán zé gbɛ mitɔn bǐ xwí bó dó flú ná nɛ́. Donc ali énɛ́ lɛ́ɛ xo ɔ́, mi ɖó ná tunwun nǔ bá su. Mais é nyí ɖɔ jɛ ké nǔkplɔ́nkplɔ́n kɛ́ɖɛ́ wɛ mi ná zé bó ná kplɔ́n nǔ ɖó mɛ ɖěvo sín gbɛ wú ǎ. Nǔ e ɖó miɖɛɛ ɖésú wa wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Wǔvɛ́ e mɔ mi ɖe ɖo ali mitɔn xo bó nyí mɛ e ba mi ɖe lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é ná nyí nǔkplɔ́nkplɔ́n nú mi, bɔ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, mi ná nɔ zé nǔkplɔ́nkplɔ́n mɛ sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí mi ɖó ná nɔ kpɔ́n nǔ.